這瓦口，邊帶時節係擋風擋水，這簷脣个時節也係擋水，水愛分佢流下來，毋好分佢淋到桁仔，毋好分佢淋到簷脣，瓦口个功能。這係瑞簾。共樣係排水，水愛在這流往下來，一方面係做得美觀个裝飾啦，裝潢恁樣裝漂亮啦吼。這个瓦斯做得，頂高恁多水斯做得流下來，做得來裝个。這也有講个勾頭，也有講獅頭，這个功能係裝落頭前个，較莊嚴，較好看，莊嚴，較好看，較靚。一方面呢，這係收尾啊。收尾收這个瓦槽啊，分佢較靚來，恁樣个啦。這係筒瓦，講管瓦也做得，筒瓦，灰仔打好，該種个瓦條放好，灰仔打落去，這係做得弇落去，接等弇落去，毋會漏水。這係毋會漏水，恁樣个。這定定愛接到棟頂上去。這安到裝槽，像恁樣，恁樣線个裝槽，安到裝槽。這恁樣倒勾上來安到伏槽。這係裝个，這係裝水个，這面頂係愛恁樣伏个，蓋等這个伏下去，這係弇水个啦。這裝水摎弇水，抵水，抵這溝个水啦。這功能係恁樣个。𠊎俚普通這个三合院，中宮，半中央安到中宮，一定愛裝槽。做毋得做伏中中，做毋得伏个中中，做毋得。還過來挑手呢，做毋得伏挑。伏挑，恁樣這个頭家一定毋會旺起來就著个啦。毋會旺起來就著个啦。你這毋係講這个裝槽，一定係放落挑手該位，挑手，你照順序，別位所又乜愛放裝槽啊。但係你做挑手，這就做毋得做到這伏槽就著了，恁樣个意思啦。這係風水啦。你無這種伏槽，你屋蓋頂仰會做得啦，一定愛伏槽來弇佢正毋會漏水啊。這無麼个意思，無麼个大意个位所啦。就頭先該瑞簾啊，裝槽摎裝槽兩儕合界位所，弇這縫啊，莫分泥漿，莫分漏下下，莫分漏水啊。擋這泥，莫分佢漏水，一方面該筒瓦弇這面頂來，佢就愛該承佢泥啊。恁樣斯啊，這功能係恁樣生到。這安到角尺，角尺哈，角尺還有度數，正角，這正角毋正角，用這銅尺，用這銅尺為標準，正有正角，正有90度、90度幾多度个正角，這墨斗，彈線个啊，這水平哦，打平平，打平來，這黏屋个灰匙，黏屋个灰匙，這粉壁个拖角，粉壁拖个，這係細支个灰匙，普通个作花个時節咧，這結磚个灰匙，這粉壁个抹刀，抹刀，這安到催刀，這安到催刀，催刀，用這先抹，抹好用這催，催好這有角頭啊，用這種來拖角，係咯，用這拖角。這扐石灰啊，這分你看這扐石灰，扐石灰係無？麻絨，麻絨，這布袋黃麻，大家種黃麻。抽起來，絞到變布袋，布袋絞到變這恁樣，安到麻絨。石灰仔摎麻絨，石灰仔麻絨共下攪，共下攪，正會有力啊。你个粉壁个時節，石灰毋好摎沙仔啦，黏屋个時節一定愛摎沙仔啦，摎水泥，一滴仔水泥啦。頭擺个時節，佢毋肯落水泥，斯石灰摎沙仔斯好个啦。下擺个時節，瓦敲下就敲落來，瓦還好好啦，還做得第二擺用啦，用第二擺个瓦。今這下啊，人啊，省人工恁多錢啊，係有摎水泥啊，較硬啦，較堅硬啦。